Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang Dibalah Duo, sanak. Hari ini bersama kami, Alhafiz Wali. Dan Rian Fabrikasi. Sebelumnya kami makasih kepada sanak yang alah mensubscribe kami dan telah mencapai 1000 subscriber. 1000? Apa? 1000 subscriber. 1000 subscriber. Tarimo kasih, sanak. Tanpa sanak kami ndak akan semangat je buek video selanjutnya. Ya, ya, ya. Semoga tahun depan bisa 100.000 subscriber. Amin. Nah, di video hari ini kami akan mambuat video parodi Minang, sanak. Parodi Minang episode ka bara? 22. Ah, ya, episode 22. Di episode 22 ko, kami akan mambahas tipe-tipe, tipe apa? Amak berang, bro. Ah, tipe-tipe amak berang. Mungkin ko akan sedikit relate sama kehidupan sanak-sanak, karena memang ko ambil dari kehidupan kami-kami pribadi. Iya, iya. Istilahnya curhat ke masyarakat. Curhat, curhat secara video, ya. Sebelum mulai, jangan lupa sanak-sanak untuk klik like, share, dan subscribe-nya, dan aktifkan loncengnya agar sanak-sanak tidak ketinggalan video-video baru dari kami, Pinang Dibalah Duo. Ini tahu sanak modelnya? Pokoknya. Sajak pagi tadi karajo. Banyak sudah orang yang lain. Nonton lah salayuak nomornyo. Anak nak tatolong, wak denyo cek lah. Main HP ka main HP. Ah, lai filem Indonesia ni. Ah, tu ah. Ah, tu. Mak, main cik tu. Ndak nampak cik matuang iko, remote wan film ni sadang seru bana. Eh, yo tagage, Mak. Yo, ndak nampak cik matuang ko, remote talatak di bawah, ha. Eh, ndak nampak. Yo, Mak, di bawah, malah tanda di meja. Yo, nang salah, eh. Yo lah, yo, nang, tak tu. Ah, kini orang tu, film lah ni, sadang mamak dah sebuah ni. Itu baliak, Mak. Tu baco dulu, ha, tu kana dulu, ha. Tak tahu dah, Mak. Eh, jangan lagi, Mak. Eh, film lamak kini ko. Eh, hari Minggu, film lamak. Doraemon. Apo lah, Tsubasa, Tsubasa. Ah, iko ni Tsubasa, lamak bana ko Tsubasa tu. Iko, amak panek karajonyo manonton di siko. Woi, nak bawa, bawa tijak deh, mau minta tukar siaran kira. Eh, den lu apo-apo, dia mah nyasah bajuang je tadi. Nak kurang aja. Marah malatak remote dia. Remote latak kuah, ha? Di bawah latak. Astagfirullahalazim. Baru-baru lik tu, Mak. Jam bara ijak pagi tadi nampak dek den ang di siko. Aduah, tibo lu. Baru tibo, baru nak dari pagi tadi caliak den ang siapo? Anak si Ros ni tadi. Sabanta dia main, itu di sabuang, anak si Ros kawin sudah, anak si Ros kawin sudah, anak si Ros kawin sudah, anak si Tina, apo lah? Anak si Tina bae kok lah. Kok ndak pado kalau bagalang tu kaku peh. Kaku skripsi yang rulai. Yo, lain lah, suahnyo. Malu den ni tetangga ni, le dang nak. Kok ndak, kok ndak si Ros lah. Udah, pakan datang ni ka wisuda le ko. Eh, den sikun kan yang rulai. Ali ni tingga ajuan sesuatu gini lah. Ya, lebar lek katuju dia gini lah. Baliak lah, Steve lah. Aneh, lama, lama. Onde, onde. Kita dah onde-onde, Jang. Hah? Pagi hari lalu, Mak, caliak tu, ha. Nak si Ros lah makan, pagi dah masak pagi dia, Mak. Sadini santiang. Ang mandi-mandian ini si Ros, eh? Itu ado makan, anak si Ros lah makan dia, Mak. Itu ambiak je deh, ang, ka sakura rubi, ah. Sakura rubi agiah nasi, biko. Kok ndak ado mandeang di si Ros, ndak tuju deh. Jaleh den lu je lah, sampai pagi tadi den bakarajo saharinyo. Mi kami, mi kami, mi kami. Itu makannyo lah miru deh, banyak dalam macam ang patang itu yang makan lah. Susu mandeang di si Ros lah, eh. Si Ros tu ganti den duduaknyo. Mandeang, mandeang. Eh, ari sadini paneh badangkang. Tadi kakok karajo tek lai apo? Eh, Mak. Ha? Ko kapalo sakik, asu, Mak. Awak siko, Mak. Bilo den kicen, Kang? Jadi makan yo es, makan es sadini santiang. Cancang waktu es. Cancang waktu es itu raso idee awak surang, awak nak makan es. Cancang ari paneh badangkang mulai ko. Cancang waktu es. Cancang. Kuku, kuku waktu es lu. Yo, buliah, Mak. Aduah, urang amak den. Deh, sakik kapalo. Dah mamang dek nyo dek makan es lah taruih tu. Cancah es, cancah es, cancah es nak babali. Ha, rasoi wak surang tu. Dek nak kamu urus-urus tu, karajo den banyak, karajo den lain. Aduh, Mak, ubek. Aduh, Mak. Mak. Dah. Adeh, sadene sakik raso kapalo, deh. Adeh, dak takakok karajo cek lai lah. Malah si Wali di suo lagi. Wali! Nak, siko, Nak! Eh, adeh. Apa? Siko lo, siko lo. Ha, apa, Mak? Eh, sakik bana raso kapalo, Mak. Sakik bana, Mak, Mak? Angan lah, Mak, siko lo, eh. Amak acok makan es tu, yo sakik kapalo, Mak. Astagfirullahaladzim, yo anak, di sana sakik kapalo, anggalan, ya. Dak itu masalah dah, lo. Ini mamikia, nah, pagi lah mangarajoan dia baju ang karajo den. Siang beko mambuek makan, nah. Alah, ndak itu karajo den tiok lagi, diam lu. Alah, umpu di muko den lah macam bu, utang. Ang tu ndak tatolong, yang den cak ado kini lah sakik kapalo den yang kini. Ado mintak tolong ciek ka ang nyo, ha. Salamo ko lah den gadang ang tu, ha. Ah, ciek mintak tolong bali ubek, ciek. Ko ndak amuah bali ubek, ambiak KK coret namo ang dalam tu lah. Ah, pitih, pitih. Ah, pitih, pitih ang, bukan pitih mak ado kini lah. Eh, anak kurang aja, mak dah mau dikicuah. Aduh, kapalo sakik kawak lo, pai. Anak tu. Ah, dah, dah bunuh nak. Ande. Caciang ndak ado lawan lah, 4 juta. Ha. Ndak ado lawan, chicken dinner, chicken dinner. Onde. Oi. Amak ni siko nampak dang lah. Kalau main game anu dari pagi nampak dia dari tuyul karajo ang caliak lah. Lah mangaia karajo dia ni ah. Berang, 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 berang. Akan dak berang ni lo caliak anak seti ni nak. Main mancing-mancingnya di luar tapi palua. Sehat ko ndak caliak badan ang lah kambuih takah ko ah. Yo baleh, mak kawan ni nak do. Ndak ado kawan ang, sadang kami tu tadi dia mangaia di banda tu ah. Subuh urang kami, dia sinan main. Tapi palua anak-anak tu sehat tu. Nak si Gadi dia, ang caliak urang main kacai nyo, tambah tingginyo. Ko ndak ang di rumah ka di rumah, di rumah ka di rumah. Pai lah main ka rumah ni nak. Eh, malah anak den, anak den jantan sorang gagah, bujang tulunyo, biasonyo main pagi, siang, malam di siko. Yo nak mambuknyo ko lah, kadek nyo yo. Lah lamo-lamo rindu, rindu. Oh. Salin, salin, salin. Amak, amak. Pacak pik neng pulang. Eh. Ha? Hari. Banyak lalu ni di luar tu. Hari lah. Ndak usah pulang-pulang lah. Hari lah malam lah aku nak takana di rumah. Pagi dia tibo siko nak doang lah. Siang nak luar doang lah. Lalu ni lah di luar tu, nak main ni juga kawan baru. Nak masuk ni kakak-kakak si Gadi tu, kakak main, main-main yang je nak si Gadi tu si hari. Tapi patang masuk. Aja nak patang-patang lah sabu lah. Nang kini, kini nak patang-patang. Ko ndak kanai di rumah dek ang sialah, main di luar ka di luar siari. Alah, ko ndak buik ni lah rumah cik, main ni lah kamar tujuh. Ko ndak gilo main-main, kalau ndak tu jan manjawik urang lai. Ang salah lah. Ha, ko ndak, taruh ni lah jan nak si Gadi tu, jan pulang-pulang makan sinan sakali. Mak ndak tuju, mak takah tu ro, ko yo, pai ni lah di rumah awak lai, cari bini. Ko ndak. Main kalua lamo-lamo, dak ado pulang-pulang. Patang wak suruahnyo pai main kalua. Kini yo pai kalua tu nyo merang. Nak kalua. Nyeh, nyeh. Beresin laman tu, nyapu laman tu, nya, yang 2 hektar di rumah apa? Deh. Beko lah lo, Mak. Ah, jadi angek, Pak, Mak. Wah, beko lah. Oh, mode tu, eh. Tunggu, ah. Pak, apa jual, ah? Tu sugi, KK. Tak mengurus KK. Urus KK sekarang. Ang lah dicoret di KK, kena dalam mak lah. Kurang ajar. Oke, sanak-sanak, itu tadi video dari kami, Pinang di Bala Duo. Mungkin ada beberapa hal yang memang ada terjadi di kehidupan sanak-sanak. Jadi memang di siko ko harus sabar dipabanyak sebagai anak, dan amak pun seharusnya lebih baik menyampaikannya kepada anak kita. Jadi memang di siko ko tidak ada yang salah dan benarnya, ada kami sebutkan, cuman memang itulah realita. Itu pelajaran nak, yang bisa ambil sekolah. Kalau pelajaran yang bisa ambil, mungkin kawan bisa lah ambiak gitu. Kalau misalkan memang orang tua itu adalah, apa namanya tu, jalan untuk awak untuk mendapatkan keridoan Tuhan. Nah, sedih lah kan? Kalau dalam tayo. Ya, amak itu amak, sajalan amak lah. Amak itu sih main amaknya kan. Semoga sanak-sanak terhibur jo video kami. Jan lupo sanak-sanak untuk klik like, share, dan subscribe, dan aktifkan loncengnya biar sanak-sanak dak ketinggalan video-video baru dari kami, Pinang di Bala Duo. Sekian dari kami, Pinang di Bala Duo. Ciao. Nampak dari sinan, nampak dari kamera, nampak. Nampak. Ombak datang pada buah tapian harus barubah. Baradu kapalo di galanggang atau pulang ka rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan lupo sumbayang duo rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pasti akan menjamin. Sianan basuh semua pasti akan berhasil. Si Gadi jadi ada tadi. Nah, di tengah halaman kaji-kaji lah. Tapi kalau sehat, udah apa di rumah ya? Pasti tabik rasaki. Jadi kan nggak tahu orang tipu nasional. Bialah kini jauh. Action.